Setahu ndra'odo, ya, föna-föna da'a memege me masa kepemimpinan bupati tanö bö'ö sebelum bapada Khenoki'a, ya. Sara wa'e dania zi sara, ba fagawe da'ö ba no finda. Na hadia mbörö, lö u'ila hadia mbörö wa galio finda. Tapi setahu ndra'odo wa da'ö dania, si mane ira amada guru, ira niha rumah sakit, ya, zoyania la dipindah. Bahkan ai ba ginötö iada'a andre. Tobali salah satu fangobini niha mbanua ba Hinako andre. Hadia mbörö wa tobali fangobini ira, laseo nomo. Ya. Laseo nomo per tahun. Nah, da'ö ba tobali fangobini niha Hinako andre zi no ifalua amada andre. Dan program da'ö sangat setuju ndra'odo. Nah, si dua, mengenai ba pembangunan, hauga fakhe lala andre khöma, i'otarai mbanua-mbanua andre ofeta si ya'o ba Menara. Lö awai-wai. So ba ida'ö niŵa'ö ba khöma, niŵa'ö khöda ba Hinako andre. No irugi mbawada wa'e, atö fanölö. Aoha manö dania laheta ba mbawama göda. Hadia mbörö ba wöda. No wa'e mesane ba wamazökhi lala andre i'otarai mbalö mbanua andre ofeta si ya'o ba Menara. No wa'e itohöna sa'ae ifazökhi mal niha da'ö, pemborong da'ö. Tapi dengan tiba-tiba manö ida dania, lacabut. Na hadia mbörö ba lacabut, lö u'ila sa'ae hadia. Nah, ba ginötö kepemimpinan amada Khenoki'a le. No alua lala da'ö. No awai, no menikmati ya'ia aga niha Hinako. Hawai na u'ila? Na lö sala ndra'odo, 1015 mete. Nah, 1015 mete. Nah, lala da'ö. Si dua, rumah sakit andre khöma. Ya. So zanofu khögu mesane ba ginötö da'ö, kebetulan fao ndra'aga ba gosali. Iŵa'ö hadia ia si'ai zinangea tabutuhkö ba Hinako. Uŵa'ö zi paling mabutuhkö ba Hinako uŵa'ö andre, zi paling utama, rumah sakit. Hadia mbörö wa umanö khönia rumah sakit. Uŵa'ö zi ba sakit ndra'aga ba Hinako andre, na alua khöma, kebetulan me na öa, so ndra'alawema sedöna melahir. Melahirkan. Nah, otomatis ba dania da'ö, ma'ohe ba Zirombu, atau ba Gunungsitoli. Dengan na so rumah sakit ba Hinako andre, terbantu. Oh iyalah, imanö khögu niha ni sanofu khögu. Sehingga göi ba ginötö da'ö, ba ginötö rumah sakit. Tapi no isempurnakö amada Zaneo. Itingkatkö dari puskesmas ke inap. Rawat inap, Pak, ya? Rawat inap. Da'ö no itingkatkö amada andre, amada Khenoki'a. Ha wa'omuso dödöma ya'aga niha Hinako ba da'ö.